Jadi, my gengs, my boy, welcome back with me, Ronaldo Gilbert, the best channel ever in Manado. Kalau memang the best channel ever, berarti the best, yang lain ya sampah ya. Jadi, my gengs, my boy, di sini seperti yang ngoni baca di judul, kembali lagi dalam program Okasta, Opo Kaskado Tanta Mien. Ya. Jadi di sini, my gengs, my boy, kita so bersama dengan perwakilan dari Tanta Mien di sini. No. Siapa, Kak? Kak siapa, Kak, tuh? Andre, Andre. Kak Andre dengan dari Kaskado, Kak siapa? Oh, tuh. Ini original founder. Jadi dia kayak ini mau kasih tahu dan depe. Kak. Oh, iya, betul. Panggil jo, panggil jo kita Tole. Nggak ada Tole. Opo toh? Opo. Opo dari laut, kita dari gunung. Oh, iya. Jadi Tole. Kak Tole. Ah, Kak Tole. Kak Tole, iya. Kak Tole. Jadi dia original founder Kaskado. Kak Tole. Biasanya nyanda pernah muncul di kayak event-event begitu, nyanda pernah muncul. Ini kali ini Jadi, my gengs, my boy, ngoni tahu toh, original founder Kaskado, Kak Tole. Jadi Kak Tole di sini memang original. Ngoni tahu toh original, bukan yang KW ya, my gengs? Betul. Yang jaga muncul KW lain kali. Yang jaga muncul kan KW. Mengaku, mengaku Kaskado. Mengaku. Iya. Kalau, karena memang the best channel ever menyediakan yang asli-asli di sini. Waduh. Iya tuh, my gengs, my boy. Subscribe, ya. Kita mau di depe YouTube. Hah? Yang kita dapat cuma satu. Apa? Wah! Cuma itu yang kita dapat. Hanya tertawa ya. Lain itu sampah. Baru sampah yang boleh daur ulang. Iya, betul. Sampah, no. Mantap, mantap. Jadi depe apa, jadi di sini, my gengs, my boy, kita mau batanya pa apa, Tanta Mien di sini, Kak Andre dengan Kak Tole. Dia tante, cuma mau operasi. Bukan. Kita kan perwakilan. Oh, perwakilan, jadi perwakilan. Jadi anggap jo tante ya. Iya, ada tantenya ada. Jadi kita mau tanya dulu, Pak, kan banyak tuh, my gengs, my boy, yang penasaran toh, paling kan ngoni so follow. Kalau ngoni nyanda follow, berarti ngoni nyanda ada HP, ngoni nyanda follow pa dong dua. Toh, kalau ngoni, iya, betul, betul tuh, nyanda. Iya, betul. Berarti ngoni nyanda ada HP. Jangan mengaku orang Manado kong nyanda follow pa Tanta Mien dengan Kaskado. Atau bagaimana, my gengs? Benar, betul. Lain-lain memang cuma modal lamu. Iya, lain. Nyanda ada kuota. Hele SMS minta wifi. Iya, no. SMS bagaimana pakai wifi? Iya. SMS pakai wifi. Iya. Waduh. Jadi, my gengs, my boy, kita mau batanya, Pak. Paling kan banyak ngoni yang penasaran, toh. Coba di sini dari Kak Andre bilang sejarah Tanta Mien terbentuk apa? Sejarah terbentuknya Tanta Mien, kapan, deng karena apa, deng tujuannya untuk apa? Kalau Tanta Mien. Oh, kalau Tanta Mien itu kan seperti yang bisa dilihat, torang tim Tanta Mien itu bekeng ini akun Instagram buat bahas tentang cerita tentang Manado. Iya, tentang bahasa-bahasa Manado. Memang kebetulan Tanta Mien itu ada toko oleh-oleh, ya, Mien Souvenir. Ah, depe tempat di mana itu? Ini, ini. Di sini, ya? Di sini. Tapi alamatnya, ya, kayak kami minta, ya. Beo Lapian, Beo Lapian. Di RI tampa souvenir dari masih torang belum lahir, so tampa souvenir. Oh, iya, betul, betul, betul. Jadi di RI tampa souvenir di situ. Soalnya kok kita pindahan, ya, dari Singkil. Sangat dekat, ya. Jadi itu, ya itu no depe fungsi. Oh, yang terus sudah tadi, sebagai untuk budaya, kan, kalau ya. Kebanyakan bahas tentang budaya, tentang cerita-cerita Manado. Bukan berita, tapi cerita, cerita tentang Manado, yo. Siap, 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 siap. Kalau dari Kaskado, bagaimana? Dari Kak Tole, Kak Tole. Kak Tole. Bagaimana apa ya? Bagaimana juga Kak Tole suka aja? Sejarah singkat terbentuknya Kaskado, kapan, karena kiapa, dengan tujuannya untuk apa Kaskado ini? Oh, iya. Pertama, oke, pertama tadi kita perkenalkan diri, kita Tole. Tole. Karena kita memang, itu bukan ta pe nama. Iya. Karena kalau kita bilang ta pe nama ya sama dengan kita tutup muka begini. Iya. Nyanda guna cari ta pe nama. Iya, betul. Apa maksudnya? Iya. Waduh, ini talk show macam apa ini? Macam sampah ini. Berkualitas, berkualitas. Oke, oke. Jadi dulu kita sering stalking tentang, bukan mantan. Bukan mantan, bukan mantan, eh? Tentang ada akun-akun yang apa, meme-meme begitu. Meme, meme. Cuman yang dari luar. Meme, meme dari bahasa. Meme, kan? Meme, meme, meme. Kalau meme boleh. Bagaimana ini? Lain, lain. Founder Kaskado salah menyebutkan meme, ya? Ini lebih enaknya cuma meme kok. Iya, meme. Itu kan apa mau cuma meme. Waduh, apalagi kita tambahkan bahasa di belakang, ya. Iya. Stop, stop, dong. Nanti Tanta Mien dengar bahaya. Tuh, ini kalau torang boleh mau pake. Kalau torang mau pake, ganti deng kata pisang. Oh, buah, eh? Buah-buah, kata-kata buah. Buah. Aja memang sudah datang sekali. Iya. Zagar. Iya. Sebuah, no? Oh, iya. Dia pakai tit, ini kalau cedera, dia pakai tit. Nyanda. Oh, dia pakai tit. Nggak ada, dia pakai tit. Memang. Sejarah singkat terbentuknya Kaskado ini apa, kapan, karena kiapa, dan tujuannya? Dulu Nah. itu balik ke tadi, kita so stalking-stalking yang meme-meme yang dari luar ternyata bagus, baru udah ke Asik sampai dong, ya? Asik. Dia tatawa sendiri. Iya, memang tatawa lama-lama. Sendiri. Oh, biar kita so habis doi, pas kita baca tetap ketawa, nangis. Iya, si Karena memang habis doi. Tapi nggak jadi, ada. Kurang properti, ada sedikit. Kurang dia pe kopi ini kok. Kalau selalu di kopi kok ini. Jadi suka-suka stalking Iya. akun-akun meme di luar. Di luar, baru habis itu kita tapikir, Bagaimana coba bagaimana bikin ini pakai bahasa Manado. Ah, ini meme ini pakai bahasa Manado. Karena memang Kaskado yang kita tahu sih, akun meme pertama yang jaga bikin meme-meme di mana, yang kita tahu sih. Kita yang tahu yang lain, ya. Bodo amat yang lain, mati ke sana. Jadi Baru itu sekitar tahun 2015 kayaknya. Oh, lama. Iya. Meme itu 2015 cukup lama, kamu. Pas memang itu, waktu itu Dagelan, meme yang kita tahu pertama Dagelan Di Indo. Di Indonesia. Tujuannya hanya untuk menghibur. Tujuannya memang menghibur. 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 Oke, Magengs, Maboy, so tahu toh. Jadi itu, kapan kau kita tutup muka pakai kacamata begini, ya? Kenapa, paling kan dorang batanya toh, yang ini video, kenapa founder Kaskado tutup muka begini? Apa so, dia malu aki apa so dia? Iya. Dia nyak pede toh, atau apa toh? Ada di alasan, Magengs, Maboy. Ya, soalnya kita begini, soalnya dari awal kita tidak pernah menunjukkan kita pe diri. Aha. Ya, kita cuma, kita ndak penting kita sapa. Iya, yang penting dia siapa. Ndak penting sih? Memang kita memang ndak Yang penting kan dia pe doi. Ndak penting. Jadi udah baik kan, saya bilang begitu, udah begitu. Yang penting kan. Sekarang kan, sekarang dia so rasa penting. Oh iya, Sekarang orang penting, ya? Sudah ada ini. Maksud lama saya. Jadi yang penting, Yang penting. Yang terpenting itu apa yang menurut kita? Yang penting itu kita menghibur warga. Iya, ada karya. Betul? Ada karya. Betul, betul, betul. Oke, Magengs, Maboy. Next, kan Kaskado ini so cukup lama toh. Apa tanggapan for akun-akun meme yang baru? Lipat apa kaki? Boleh, nggak apa-apa. Mau lipat apa kita, nggak apa-apa. Soalnya kalau bakulipa itu. Apa tanggapan for akun-akun meme yang baru-baru timbul di Manado dan sekitarnya? Mantap, mantap, mantap. Apa dari pihak Kaskado pe tanggapan? Nah, Torang jawaban mendukung. Musi panjang, bukan cuma mantap ngana bicara itu. Torang mendukung karena dorang juga sama deng torang. Kalau dorang bikin dorang pe meme, kita dapat ingat kita dulu. Ah, dapat ingat dulu waktu membangun bagaimana? Iya. Membangun, membangun. Iya. Jadi pas kita lihat pa dorang, kita mendukung. Makanya kita repost tu dorang punya yang ada. Oh iya, kita ja lia jaga repost torang pe meme. Banyak, iya, banyak sih, banyak yang meme yang masuk karena dorang upload, dorang tag pa torang lagi. Oh iya. Ya kan torang rasa wah ini berkualitas, tidak ada. Kalau rasa lucu, sudah. Iya, torang repost. Karena torang suka lagi dorang berkembang. Jadi torang berkembang sama-sama. Jadi bukan cuma kita sendiri. Jadi Makanya juga tuh Kaskado pikirkan bikin itu Sosmed Manado waktu itu. Iya. Yang, oh, pikirkan Iya, iya. bikin Sosmed Manado punya grup. Itu event di mall itu, Kak? Sosmed Fest itu salah satu buah dari event Sosmed Manado. Oh iya, iya. Jadi itu ide dari Kaskado juga, dia yang bilang bagaimana kalau kumpul samua sosmed di Manado, yang penggiat sosmed kan kumpul supaya Termasuk boleh bikin YouTubers. Sama-sama naik kan, Itu, toh? Itu termasuk YouTubers. YouTubers iko. Dan saya tidak diundang ya di situ ya. Karena mana aku tahu. Oh, belum beking channel waktu itu. Oh, iya. Belum. Iya. Iya, iya, betul. Belum bikin channel kita waktu itu. Belum, dia belum ada channel. Kan kita jaga lia Tante Min pe IG kan tentang arti-arti bahasa Manado tu, Magengs Maboy, itu asik jaga lia tu apa arti gurumi, apa arti mok, mok itu tampa air minum. Atau getel ya toh. Apakah itu memang pemikiran satu orang atau dari repost atau memang ada tim atau bagaimana? Kalau Tante Min ada tim tuh. Kalau Tante Min memang ada tim. Ada tim dan torang bikin research dulu. Tiap kali mau post, torang mesti cari tahu dulu yang betul. Yang di-post pasti itu melewati Harus cari tahu. Proses yang panjang. Iya, harus gitu. Cari tahu. Ataupun bisa juga teman lain bicara. Misalnya dia bilang, "Oh, ini Iya, atau bisa mungkin diisi." Ada saran dari orang lain. Iya, ada saran dari orang lain. Kalau misalnya torang ya kayak tari-tarian itu biasanya torang cari tahu dulu yang detail. Karena kalau misalnya mau kasih tahu di Tante Min, musti yang betul-betul mencerdaskan. Iya, jangan memang bikin bingung. Betul, betul, betul. Jangan kage orang-orang baca torang pe itu, dorang cerita pa orang lain malah jadi lebe biongo karena dia pe sumber, iya, karena memang asal-asal. Ih, salah. Mau didapat dari mana itu? Dari Tante Min? Kiapa salah? Kiapa dia begini? Iya, iya. Ya, toh? Jadi torang mesti cari tahu bae-bae. Mesti cari tahu baik-baik. Jadi Magengs Maboy, apa yang keluar pa Tante Min itu memang diproses. Memang langsung bagus. Ya rupa. Tahu dia bilang. Nyanda, maksudnya dang, dipikirkan dulu baru posting dang to. Iya. Rupa ngoni, masalah ngoni kalo di media sosial to, ngoni pe masalah deng ngoni pe papa ngoni so buang. Iya. Nah, itu, itu lagi yang ini boleh. Iya, betul, to? Betul, betul. Atau bagaimana? Kita juga begitu dang, tapi gimana ya? Kita juga ada masalah dang, mar kita mau posting mau gimana ya? Kita pikir, wah, jangan bogo-bogo. Kan cuma di bagian apa, di Tante Min kan di souvenir, di budaya-budaya. Kalau Kaskado kan tentang meme to. Apa ndak mau singgung soal pemerintah atau kayak apa, sosial-sosial yang di Manado, bilang keadaan-keadaan sosial di Manado dan sekitarnya? Kalau torang di Tante Min berpikir itu kan promosional daerah. Jadi maksudnya torang angkat daerah. Jadi pasti yang torang taruh di situ positifnya dari daerah. Oh. Jadi ada ranah sendiri yang torang bentuk juga, maksudnya kayak torang kumpul karena torang ada kekuatan di misalnya influencer. Iya, iya, influencer. Kayak Kaskado kan bisa jadi influencer juga. Takumpul di situ juga ada orang-orang pemerintah. Jadi ada grup WhatsApp begitu, kalau mau kasih saran, mending lewat situ. Dan kalau masalah sosmed, torang mau kasih saran itu lewat Qlue kan boleh. Qlue Smart City. Sekarang di Manado juga sudah ada Qlue Smart City, sudah ada. Iya, boleh download, boleh pakai itu. Saya, iya, iya, dan saya sebenarnya baru tahu sekarang. Iya, betul, sudah ada Qlue Smart City. Makanya kalau Bagaimana itu? Download kong jaga lapor. Di situ sama deng di Nama aplikasi apa? Qlue, Qlue, Qlue. Qlue Smart City. Qlue Smart City. Boleh cari itu, ada di app. Kasih tahu, kasih tahu supaya orang lagi tahu. Di iPhone Play Store itu yang App Store deng sama deng Play Store. Di Android ada? Ada, ada. So ada. Qlue Smart City. Kalau torang misalnya tulis terlalu banyak tentang jelek, misalnya Manado penuh sampah, taruh di Instagram. Oh, misalnya di daerah ini jalan rusak atau itu boleh lapor di Qlue Smart City. Boleh lapor dibandingkan torang taruh di Instagram contoh, jalan rusak, orang lain datang, artinya nak lorong gelap. Iya, iya, iya. Nanti orang lain datang ke tong pe kota, dong so takung bajalan, kiri kanan gelap. Kan kalau torang buang di media sosial kan, turis-turis juga pikir. Iyo, itu sih kalau torang pe pikiran jalan begitu. Makanya kalau menurut torang komplain kepada pemerintah itu so ada depe media sendiri to. Jadi torang lebih bagus angka depe positif jo. Jaga singgung soal pemerintahan tapi yang positif dang. Iyo, lebih banyak yang positif. Promosi. Promosi tentang daerah. Oke, bagus, Boy. Oke, next. Bagaimana, ini yang kita sebenarnya benci nih konten ini. Bagaimana Tanta Min deng Kaskado pe pendapat tentang konten Mad Libs di mana? Kalau menurut kita, bagaimana? Ini bagus, lucu sih. Lucu? Cuman lucu, cuman ada cuman. Kasih kurang sedikit tuh yang tentang terlalu sarkas. Iya, terlalu sarkas, terlalu kasar. Rasa sarkasme itu nyanda semua orang boleh terima. Iya. Betul ya? Ada orang yang rasa lucu memang. Iya, cuman yang lucu ada orang ada di umur, ada di batas itu lucu. Ada orang tertentu dia pasti pandangan ini negatif ini. Bisa ini. Cuma ada orang yang memang suka. Kalau kita memang suka, tapi yang tertawa orang dewasa, tapi nggak semua orang dewasa suka jokes begini. Iya. Karena jokes ini so terlalu vulgar memang. Memang sih, Kak. Iya, terlalu apa, mesra. Kalau dari Tanta Min gimana? Sama. Ya, karena torang konten tentang budaya paling banyak. Ini kan, Ya. Kalau Tanta Min otomatis so terlalu kasar. Terlalu apa, frontal. Tambah le so ada konten begini kan, ya. Otomatis, aduh, memang ada jelas kan. Anak-anak muda rupa torang tuh. Iya. Torang muda. Torang, torang. Maksudnya, mar tu yang rupa dorang, ada dorang yang so tua, so. Iya, dorang, so susah. Dorang tua-tua susah. Dorang masih boleh, karena dorang belum tua. Padahal mereka berdua ya. Saya adik di sini. Mungkin sto kalau rupa Opo bilang kasih private, kong orang mau masuk, musi lia dulu, siapa masuk, itu lebih bae lah. Lebih bae sih begitu. Lebih baik begitu sih. Nyanda ada sih yang mo larang. Sapa kong mo larang ngoni pe konten to? Cuman kan disaring to sapa yang mau follow, jadi ngoni pe penikmat ngoni pe konten dang sapa. Sebaiknya lebih bagus begitu. Tanta Min deng Kaskado nda ada rencana mo hijrah di dunia YouTube? Kalau kita bikin YouTube, palingan nanti pertama komen. Iya, gitu. Kenapa kamu nih? Palingan bisa. Torang dua mo, torang itu, gitu kan, bilang. Kaskado pe YouTube, itu bapikir ada Renaldi Gilbert di YouTube tuh. Mantap sekali. Paling ada lebih dulu itu tuh komen misalnya. Kita tanya begitu karena memang kita mendukung dang. Oh. Iya, toh. Kita mendukung supaya kita le ada bahan dang. Ada bahan. Ada bahan, torang mau keluar. Menurut Tanta Min deng Kaskado, perkembangan dunia kreativitas di Manado dulu deng sekarang bagaimana? Dulu kan misalnya anak-anak dance nya tuh ta-expose, atau nya anak dance banting kamera, san. Eh, mana? Bosku. Nah, nggak ada, bosku. Bisa pegang kamera, ampun, ampun, bosku. Jadi dulu nya talalu, orang ada bilang. Iya, karena kan dengan adanya media sosial kan terekspos. Iya, betul, betul. Banyak. Iyo, kita sapa, kita sapa, kita kasihan, sapa? Iyo, itu karena ada YouTube kan baru orang kenal, tuh. Ah, kita nobody sebenarnya. Banyak ruang expose dan kalau mau. Iyo, semuanya ruang terekspos tuh sekarang. Misalnya orang manyanyi, tong so bikin lomba-lomba manyanyi, langsung terekspos di top. Tuh. Sedangkan orang di kusu-kusu iko top cuma dalam kusu malam. Iyo, gara-gara media sosial. Lebih hari lebih bagus sekarang. Oh ya, lebih bagus ya. Soalnya kan dari produk, contoh kalau torang jual produk, semua produk pa torang banyak sekali ini yang anak-anak kreatif Manado yang supply. Jadi dorang pe produk hasil dong beking, dorang supply pa torang. Cuma sih semua tergantung dari misalnya Tanta Min deng Kaskado, misalnya kalau pemikiran bagus, ya bagus-bagus yang diposting, iya toh? Iya. Kalau misalnya apa guna punya massa besar tapi yang diangkat, iya toh? Yang bisa, iya, lain juga toh? Kalau torang, kalau Tanta Min deng Kaskado, Kaskado sendiri dan torang itu bikin kalau post post sesuatu dang, torang pasti taruh depe nama, siapa yang tulis. Oh, taruh depe nama. Terus kalau ada event apa yang dibikin, torang pasti angka yang bikin event, pasti begitu. Oh, iya. Torang pasti dukung orang. Pasti kalau dorang bikin event, dorang pasti DM pa torang tuh, boleh DM, mau, iya, iya, iya. Ya, ada mau posting akang dorang pe kegiatan. Ada pembicaraan di belakang layar sebelum diposting. Sebelum diposting. Tapi beberapa DM kan, event-event yang tertentu itu free. Iya. Bahkan kalau yang bukan brand yang besar hire pa Kaskado begitu, free. Free? Iyo, kalau Imaju beking, yang kayak kemarin Unsrat beking, macam-macam. Tentang pendidikan-pendidikan. Yang pendidikan, yang sosial. Namanya membangun daerah, free. Free. Torang bisa kasih free. Oh, iya. Ada pun yang kayak rupa tukar ini, nah. Tukar dorang, misalnya torang repost, bukan tukar cincin. Bukan tukar cincin. Apa, cross marketing kok depe bahasa, nah. Jadi, musi berhenti di acara. Kalau tukar cincin, saya akan memberhentikan. Okasta depe nama acara. Jadi itu ada depe tukar keuntungan lah biasa. Oh. Ada yang tukar keuntungan, ada yang betul-betul free kalau dia sosial. Bagus, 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 bagus. Namanya kan dalam tanda kutip memajukan daerah free. Iyo, toh? Apa gitu? Itu kalau Instagram. Berak. Berak. Apa paling dia dapat ide kalau berak, sumpah nih. Minta oke apa? Ini direkam, kan dapa ide pas berak, direkam. Iya. Sorry, recording itu. Sudah. Mana dengar, ya? Kaskado dapa ide tentang kata-kata dari berak. Dari menyendiri dulu, ya. Menyendiri. Menyendiri dengan bau-bau. Dan tai-tai. Potong cerita, Kaskado dari Jakarta kita dengar, ya. Oh. Dari baku dapa dengan Pak Presiden kayaknya, ya. Yang kita dengar, ada apa itu? Itu perwakilan yang baku dapa. Perwakilan, so kan? Utus perwakilan. Mungkin so kita tahu yang kita dengar sih, perwakilan dari Kaskado ada ka Jakarta baku dapa dengan Pak Presiden Jokowi. Dia pe cerita, kita salah satu anggota dari Genpi. Genpi, ya. Ya. Genpi itu apa, Kak? Generasi Pesona Indonesia. Generasi Pesona Indonesia. Itu yang Wonderful Indonesia itu. Oh, iya, iya, iya. Nah, kebetulan kita di situ sebagai ketua media sosial, bagian media sosial. Bagian media sosial, Kak depe ketua? Iya, ketua bidang di media sosial. Baru torang pe pembina Genpi itu ada yang dari istana. Ada yang dari istana? Ya, namanya Kak Andre. Opa Andre. Iya, Opa Andre. Torang bilang pangge, torang biasa pangge Opa. Kalau kadang kan Opo. Opo. Iya. Dia Opa, Opa. Opa, ada Opo, masih Opo sih lebih jauh. Oh, sinyal kencang. Opo no Tuhan. Dalam rangka Asian Games. Oh, dalam rangka Asian Games dan pesan. Karena memang Asian Games ini pesan dari presiden memang langsung. Aha. Jadi jangan kurang fokus dulu ini. Ya, ini boleh fokus dulu. Ini pesan presiden, jadi torang musi serius. Petrus ini kalau mau fokus dulu. Ini Asian Games ini sebenarnya torang harus bangga. Memang sih, harus bangga. Karena torang ini tuan rumah. Tuan rumah. Mar ini Asian Games pe apa, euforia masih Piala Dunia lebe ini, lebe. Iyo, karena berdekatan kok ini. Iya, karena berdekatan. Jadi presiden sarankan dan harapkan pa torang, mari torang hangatkan ini, apa? Iya. Bukan hangatkan, torang demamkan ini Asian Games. Asian Games. Karena presiden bilang, di mana pun, ya? Iya, di media sosial, jadi mana kek, iyo toh. Ya, jadi torang sebagai, apa, penggiat media sosial, iya, jadi disarankan untuk beking demam dan ini. Iya. Bukan cuma panas, memang demam, memang seperti itu. Iya, nggak usah urus lah Piala Dunia. Indonesia tak maso di Piala Dunia, makanya Piala Dunia kok nih. Asian Games, torang tuan rumah. Iya, betul. Iya. So berapa puluh tahun tuh ya, tuan rumah? So berapa puluh tahun tuh? Terakhir tahun berapa, Kak? Tahun 62 gitu. Masa tahun 62? Tahun 62 makin. Sekarang so tahun 2018, ke-18 lah. Jadi torang diundang itu untuk mensupport biar ini Asian Games lebih demam lagi. Kalau sekarang belum, ele panas belum, masih balau-lau tuh. Iya, masih belum sih. Masih belum. Kayak Opo le musi panaskan ini. Oh, so panas torang. The best channel ever ini. The best channel ever ini bilang panas. Memang. Musi bikin panas. Iya, bikin panas. Ambil tuh bara. Jadi, bagi semua boy di sini sudah juga boleh sih Piala Dunia, boleh, sapa mau larang, toh? Iya, betul. Nggak ada yang melarang. Cuma lebih bagus ya Asian Games. Karena torang tuan rumah. Kalau ngoni mo cari, pasti ngoni mo takage kalau ngoni cari stadion tentang Asian Games. Itu megah sekali. Itu Megah sekali? Megah memang. Kalau nggak salah, yang salah satu desainer itu desainer terbaik di Indonesia. Iya. Yang desainer stadion itu. Dia pe kursi gradasi warna, dia atur semua. Jadi, sekarang stadion itu detail. So detail memang, iya, so detail. Detail dong atur. Sampai tempat dudu so standar FIFA sudah. Jadi, Asian Games itu lokasinya ada dua. Ada dua. Jakarta dan Palembang. Oh iya, Jakarta dan Palembang sih. Jadi, tempat for dorang mo apa? Mo apa? Lomba. Mau lomba, mau bertanding, jadi Jakarta. Nah, mungkin for tempat dorang mo dudu-dudu ya di situ. Iya. Tentu for lomba. Kita yang sudah tahu bilang. Jadi, jadi, depe inti apa? Jadi, depe inti, mari torang apa? Masih demam. Jangan begitu. Boleh, boleh. Ini channel boleh jadi tatawa juga. Boleh, nyepap. Ini ada kalau bilang, "Jadi mari torang," kong bilang, "Apa?" Bilang. Biar di kepala kong bilang, "Apa?" Jadi mari torang demamkan. Kase demam, kase demam. Asian Games. Bagaimana cara mo kasih demam? Yang minum air es, ya, supaya ngoni demam. Panas dan sakit. Sakit. Ayo, so sampai. Yuk, kata ini video so habis tuh, di video ini. Sudah, so kelar, so boleh. Nggak usah terlalu lama, karena memang so lama so ini, ternyata bodo amat. Kalau ngoni sampai di titik ini, berarti ngoni the real my gengs, my boy. Ya, toh? Mantap. Iya, the real my gengs, my boy. But by the way, Kak, kita ada baca-baca di luar, apa satu tulisan, apa? Apa nih? Nuseum, nuseum. Museum. Nuseum. Mu. No, no, no. No. N, N. N, N. Dia punya tulisan, dia punya tulisan lengkap. N-U-S-E-U-M. Iya, nuseum. Nuseum. Apa sih de pe arti itu nuseum, nuseum itu apa itu, Kak? Jadi begini kan, Nuseum of Tanta Min, kok. Ini yang torang pe lokasi syuting ini, toh? Iya, lokasi syuting ini. Jadi ini Nuseum of Tanta Min kan dia nanti mau isi kira-kira tuh cerita yang ada dalam Tanta Min, tong bikin jadi dalam dunia. Oh, di dalam sini? Iya. Jadi biasa kalau museum, dia memang ada perizinan katanya, ketat musti bikin itu. Oh, iya. Dan itu biasanya kalau tokoh-tokoh terkenal sekali. Kalau Tanta Min ini kan tokoh orang biasa, dan bukan orang biasa, bukan orang yang spesial sekali, dan tapi anggap jo luar biasa. Rakyat, kan dia rakyat biasa. Jadi ini museum tentang rakyat, no, yang tentang orang-orang sekitar sini. Jadi cerita-cerita tentang orang-orang begitu, yo. Tapi itu belum buka, nanti Agustus tuh. Nanti Agustus. Iya, belum buka, nanti Agustus. Rencananya Agustus. Rencananya Agustus. Jadi ya, semoga bulan Agustus so ada ya. Nanti mau pangge pa Opo, no? Oh, pangge? Iya. The best ever. Jangan ever. Mesti panggil, punya panggil sudah lalu. Iya. Pangge pa Opo. Apa tuh museum-museum tuh di sini kata? Iyo, cerita lah de pe isi. Memang mirip museum, cuma kalau torang tulis museum katanya musti pakai izin-izin. Iya, izin-izin segala macam. Jadi ini saran dari tamang di Dinas Kebudayaan, dia bilang lebih bae pakai nuseum. Lebih baik pakai nuseum. Oke, jadi di sini apa, Tanta Min deng Kaskado pe pesan-pesan for kita pe my gengs, my boy yang memang perlu dididik dalam menggunakan media sosial, bagaimana tanggapan Tanta Min dengan Kaskado? Pintar-pintar lah menggunakan media sosial. Iya, pandai-pandai ngoni. Pandai-pandai. Jangan ngoni umbar tuh ngoni pe masalah koperasi, utang, segala macam. Ngoni pe arisan-arisan, kita saki kapala ngoni pe. Iyo, semua masalah ko buka arisan, bakalae deng pe mama, deng pe kaka, deng birman. Antara itu ngoni pe isi status. Ya, baru tentang itu, tentang tata krama. Tata krama. Baru kedua tentang memilah mana yang hoax, mana yang tidak. Iya, memilah. Jangan pe, ih, apa begini, langsung share, langsung percaya. Jadi torang cari dulu, cari tahu dulu ini betul atau nyanda. Iya, iya, betul. Supaya nyanda ini lagi, nyanda salah memberikan informasi, akhirnya polisi tangka atau apa ya, itu. Betul, betul. Jangan, itu sih kalau dari Kaskado. Jangan asal main langsung talang dang itu informasi, dang, ya toh. Kalau dari Tanta Min? Kalau menurut kita semua itu ringkas bikin harus bertanggung jawab terhadap apa yang tong post. Jadi torang kalau apa tong post, kalau orang komplain, jangan sampai le mau barasa rupa bagaimana. Kalau ngana so post berarti so siap di tanggung jawab. Pertanggungjawaban post itu ada. Jadi kalau boleh. Soalnya dunia media sosial ini keras, bro. Iya, memang keras. Apapun yang ngana posting pasti ada sesuatu, ada orang juga yang biarpun ngana so rasa ini bagus. Iya, walaupun ngana so rasa bagus, betul. Ada, kita selalu itu. Setuju nggak kalau Kaskado bikin channel YouTube? Channel YouTube? Iya. Ngoni pe konten tentang apa tuh? Iya, kalau kita sih setuju. Apapun kontennya, kita setuju. Baru konten tentang apa? Konten tentang apa? Oh iya, mau di komen di bawah ya. Komen di down below lagi. Baru bukan konten tentang sampah-sampah, bukan? Bukan tentang sampah, tapi tentang daerah juga kan. Atau daerah-daerah. Soalnya kan di sampah-sampah kita juga. Iya, sama-sama mau apa aja. Yang bagus-bagus ngoni jo, gitu. Biar jo kita yang tanggung untuk bisa. Jadi, my gengs, my boy, so dengar to torang pe unek-unek to dalam acara O Kasta. Opo, Kaskado, Tanta Min. Acara pe nama. Kasta. Namanya agak ngilu ya. Untuk disebutkan. Minta Tanta Min boleh tulis di captionnya, nah, ini kan. O Kasta. Yang penting kan ada de pe kepanjangan namanya. Iya, oh, dalam kurung, eh. Ada artinya. Tetap sopan, ada. Iya, tetap sopan. O Kasta. Eh, kita bilang itu dulu kepanjangan Kaskado. Oh, iya, betul. Iya, coba cerita panjang-panjang, torang nyanda tanya kepanjangan Kaskado apa? Kaskado itu karena semua suka Manado. Karena semua suka Manado. Jadi bukan panyaki anjing. Ih, kita bilang di ta pe video tentang review mie Kaskado, kita bilang karena kami suka Manado, berarti kita salah itu. Karena semua. Semua. Karena semua suka Manado. Iya. Kepanjangan Kaskado ya. Iya, karena semua suka Manado. Kita tahu sih kaskado, rupa orang-orang ja bilang, "Ah, pe kaskado deng ngana." Kita tahu sih itu. Iya, iya, iya. Itu. Nah, ini ada ini, no? De pe kepanjangan. De pe kepanjangan karena semua suka Manado. Karena semua suka Manado. Alright, oke, my gengs, my boy. Itu jo, ta pe video tentang O Kasta. Opo, Kaskado, Tanta Min. Jangan lupa ngoni, kalau ngoni nyanda follow pa dorang dua, berarti kan ngoni nyanda ada kuota, my gengs, my boy. Nyanda kuota deng ngoni nyanda ada akun Instagram. Kalau ngoni nyanda follow pa dorang dua, so berarti ngoni so talalu tatinggal, gaptek ngoni. Hah? Ngoni so gaptek berarti ngoni nyanda follow pa dorang dua. Jadi jangan lupa follow Tanta Min pe Instagram di the place direct, ada free. Ada free, ada tempat, ada space. Ada yang ada masa depan nih. Follow Tanta Min pe Instagram di sini. Follow, oke, sudah, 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 sudah. Follow Kaskado pe Instagram di sini. Kaskado pe Instagram. Yo, itu follow Opa di sini. Oh, Opa, saya gugup ya. Opa, kami lagi syuting, Opa mengganggu. Opa ada di belakang. Opa, tolong keluar dari frame. Oke. Follow Uncle Ray di sini, kameramen. Uncle Ray. Uncle Ray di sini, nah, follow. Itu aja dari video, my gengs, my boy. Jangan lupa share, like, subscribe. Nantikan torang pe video-video dalam program O Kasta selanjutnya. Oke, itu aja dari video. Bye. O Kasta. O Kasta.